ሰላመትና ትከበቶ ትረይም ወቅሩብ ደገኩም በርናምጅና ታብዕ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ እንደ እትሌኮ አክባር እቀድም ግልኩም። ወክማ ልሙድ ሰልፍ ለዐባይ አርእሶም። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ አስክ አሚር ኩዌት ናይ ሐዘን ልእከት ነድአ። መሕበር ተዓውን ሐርስ ቢንቢና ተጠውር ክም ሰጀላ ተሐበረ። መሕበር አዋልድ አንሳት እት ዐቦት አዋልድ አንሳት ሀድጋ። እልብላ እት ቀዛ ሞተው ፍልስጢንይን ሐድ 19 አልፍ በጽሐ። ዲብ በሐር ጃፓን አላፍ ዐሳ ሰበቡ እብ ለይተአመረ ሞታ። ቻይና ዲብ ድዋር ወሐርስ ለታብዕ ሳተላይት እብ ዐውተ ነድአት። አርእስ ለአክባር ታብዕ ጸናሕኩም፣ አዜ ዲብ ተፋሲሉ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እብ ሞት አሚር ኩዌት ሼክ ነዋፍ አልአሕመድ አልጃብር አሰባሕ ናይ ሐዘን ልእከት ነድአ። ርኢስ ኢሳያስ ዲብለ አስክ አሚር ደውለት ኩዌት ሼክ ምሽዐል አልአሕመድ አልጃብር አሰባሕ ለነድአያ ልእከት ለሰማዐዩ ሐዘን እንደ ሸርሐ፣ እግል ዓኢለት ክምሰልሁመ እግል ሸዐብ ወሕኩመት ኩዌት ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ቤለ። ሼክ ነዋፍ አልአሕመድ አልጃብር አሰባሕ ዮም 16 ዲሴምበር ዲብ 86 ሰነት ዕምሩ ትረሐመ። መሕበር ተዓውን ሐርስ ቢንቢና እግል ብዕዳም እሊ ለመስል ወራታት ለሰርግለ መሓብር እግል ልስሓብ ለቀድር ተጠውር ሰጅል ክምሰል ሀላ ተሐበረ። እሊ ለከስስ ተቅሪር ብነ ወተፋሲሉ ምን መንሱር ዐስማን። ዲብ ምዴርየት ሻምብቆ ለህለው ዓኢለት ሹሀዳእ ወሕጉዛም እግል ስድየት ለቄማ መሕበር ተዓውን ሐርስ ቢንቢና፣ ፈድላ እብ ቅዋት ድፋዕ ወጀሀት እዳረት አቅሊም ጋሽ በርካት ገብእ እግሉ ለህሌት ሰዳይት ለልትሐመድ ተጠውር ለአርአ ክም ህላ፣ እት ዮም 13 ዲሰምበር እት ለትነዘመ ተጃርብ ናይ መትባዳል በርናምጅ ተሐበረ። ሓክም አቅሊም ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ፣ ቃእድ ጀብሀት ምውዳቅ ጸሓይ ብሪጋዴር ጀነራል ጸሃየ መኮነን፣ አንፋር ናይላ እግል ሕድ ለሸብህ ሀደፍ ለቄመያ መሓብር ወተዓውን ሐርስ ፈውሊና፣ ዐናጉሉ ወተኾምብያ፣ ክምሰልሁማ ብዕዳም ጀሃት ወሰብ ምህነት እብ አንፋር መሕበር ተዓውን ሐርስ ቢንቢና ልሰርገል ለህለ ዐማር ወባጽሐ ለህላ ደረጀት ዲብለ ዐፈው ዲቡ፣ ዓም ወራታት ለመሕበር ወዶር አንፋር ቅዋት ድፋዕ ዲብለ ሽቅል ለከስስ ተውዴሕ ተሀየበዩ። ምዲር ምዴርየት ሻምብቆ አሰይድ ካሕሳይ አስራት፣ ለመሽሩዕ መትቀዳም ሰኒ ለአትሰጅል ክም ህለ ሐቆለ ሐበረ፣ ተጃርብ ናይ እሎም ዕዉታም ሐረስቶት ለዲብ ምዴርያት ሞልቂ፣ ባረንቶ ወጋሽ ለዓል ለህለያ መሓብር እግል ልተበዓሁ ለመርሐለት ክም ትነዘመት ሐበረ። ምዲር ዓም ቅስም ከደማት እጅትማዕየት አሰይድ ፍራንኮ ኩባባ ህዬ፣ ለዲብ ምዴርያት ሞልቂ፣ ሻምብቆ፣ ባረንቶ ወጋሽ ለዓል ለተአሰሰያ መሓብር ተዓውን ሐርስ፣ ሕኩመት እግል መትበገሲ ለገብእ እግለን ማል ብዙሕ ክም ሀበተን፣ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ሰዳይት ዐባይ ክም ወደው እግለን ሐቆለ ሐበረ፣ መሕበር ተዓውን ሐርስ ቢንቢና እት ስጁሉ ለሀለ ዐቦት ወርኩብ ለሀለ ተጃርብ እግል ብዕዳም መሓብር መሰል እግል ልግበእ ትፋና። ቃእድ ጀብሀት ምውዳቅ ጸሓይ ብርጋዴር ጀነራል ጸሃየ መኮነን ወመስኡል ናይላ ዲብ አተረዶት ወራታት መሕበር ተዓውን ሐርስ ቢንቢና ፍገሪት ዐባይ ተአወቅል ህሌት ውሕደት እብ ጀሀቶም፣ አንፋር ቅዋት ድፋዕ መናበረት መሕበራይ እቅትሳድ ሸባባት እግል አትሓያስ ወድዉ ለህለው አበርካት ናይ ወጠንየት ዋጅቦም ሰበት ቱ፣ እብ መትሰባል ክም ሸቁ ሐቆለ ሐበረው፣ ሐረስቶት እብለ ገብአ እግሎም እብ ነሻጥ እግል ልክደሞ ተሐሰበው። ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ ህዬ፣ ለእብ ጀብሀት ምውዳቅ ጸሓይ ወመሻቂት እዳረት አቅሊም ጋሽ በርካ ለአንበተ መሽሩዕ፣ እብ አበርካት ውቅል እግል ውሕዳት ቅዋት ድፋዕ ወብዕዳት ጀሀት ሕኩመት ሰኒ ልትዓወት ምንመ ህላ፣ ለተቅይር ዲብ ኩለን መሓብር እክል ሕድ እግል ልግባእ ሙደረእ ናይለ ምዴርያት መታብዐት ወጂበት እግል ሊደው ተሐሰበ። መሓብር ተዓውን ሐርስ ዓኢለት ሹሀዳእ ወሕጉዛም ፈውሊና፣ ቢንቢና፣ ዐናጉሉ ወተኾምብያ፣ እት ሰነት 2019 ለቄመያ እት ገብአ፣ ክል ምነን 20 ነፈር እንደ ከምከመያ፣ ዲብ ዐማር ሐምሌ ወፍሬታት ከድማ። ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ፣ ዮም 15 ዲሴምበር ዲብ አስመረት ለወደዩ እጅትማዕ፣ ዲብ ተቃሪር ፈዓልየት ክምኩም በራምጃት ጠወሮት አዋልድ አንሳት ሰነት 2023 እብ ደረጀት አቃሊም ሀድጋ። ዲብላ መስኡሊን ወወካይል ናይለ ትፈናተየ መአሰሳት ሕኩመት ክምሰልሁመ አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ለሐድረው ዲቡ ናይ ሖል ተቅሪር ሽቅል፣ ተጠውር አዋልድ አንሳት ዲብ መጃላት እቅትሳድ፣ ማሕበራይ ወሲያሰት ናይለ ትሰርገለ አውራታት ተቃሪር ቀርባ ወተሀደገ ዲቡ። ርኢሰት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ሰይደ ተኻ ተስፋ ሚካኤል እት ለአስመዐታ ከሊመት፣ ወቀይ ስርጉል ክምሰል ሸቃ፣ ፍገሪት መዓወነት መሽተርከት እብ ፍዕል ልትረአ ሰበት ሀለ ሄነ፣ እባ ለትወቀለ እግል ልትሸቀ እቡ አትፋቀደት። እብ አተላላይ ምስል ለሀለ መታክል ወጌማም ነፍስ ለጠልብ ነዋቅስ ምንመ ሀላ፣ መትወሳዕ መሽተርከት ጀህት ምስል መቅደረት ወሕዱድ ሰልጠት ማሕበር እብ ለናስብ እግል አውስዖቱ ልትከደም ክምሰል ሀላ ሸርሐት። መሻርከት እብ ጀህቶም፣ ተቅይር ናይ አምጽኦት ወቀይ ገብእ ምንመ ሀላ ለትረከበ ተጃርብ እንደ ተሓፈዛ፣ ንዙም መታብዐት ወጌማም እግል ልግባእ፣ መሕገዝ ግሩሽ ሐል እግል ልርከብ፣ መምርሕ ገበይ ቀደሞት ተቃሪር ማሕበር እብ ተማመት እግል ልትፈዐል፣ መሻርከት ለትከስሶም ጀህት እግል ትትወቀል፣ ክምሰልሁማ ፈዛዐት አዋልድ አንሳት ወመጅተማዕ ለወቅል አትፋዝዖት እግል ልትደቀብ ለልብል ወብዕድ ፊናታት ቀደመው። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ምዴርያት አፍዐበት፣ ናቅፋ፣ አዶብሐ ወቅሮራ፣ ፍገሪት ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ሰነት ድራሰት 2022 2023 ምስለ ቀደሜሁ ለዐለት ሰነት ዲብ ልትመጣወር፣ እብ 14 ምእታይት ዐቦት ክምሰል አርአ ተሐበረ። እት ዮም 12 ዲሴምበር፣ ዲብ መዲነት አፍዐበት እት ለገብአ ጌማም፣ ትሉሉይ አትፋዝዖት ወወሱክ ሰዳይት ምህሮ ሰበት ገብአ፣ ዕልብ ለሐልፈው ደረሳ ዲብ ለበዝሐ መዳርስ ወስክ ወብዝሐ ለአትካረመው ደረሳመ ነቅስ ክምሰል ሀላ ተሐበረ። ዲብ ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም መስኡል አሳስ ተዕሊም መምህር ዐሊ አሕመድ ሄኔ፣ ለትሰጀለ ዐቦት ፍረ ጀህድ ሙደርሲን ወዋልዴን ክምሰል ተሐበረ። መሻርከት እብ ጀህቶም፣ ዲብ ለመጽእ ምን እለ ወለዐል ሰርገል እግል ልትረከብ፣ ካፊ አላት እግል ልትቀረብ፣ ዲብ ሙደርሲን ወዋልዴን ለልትረኢ መትሐሳር እግል ልትሰያሕ፣ በቃዐት ሙደርሲን እግል ልትአከድ፣ ተእሂል እግል ልትነዘም፣ ክምሰሉማ ሰብ መሰል ሰኔት ላቶም ደረሰ አትናያት እግል ትግበእ እግሎም ለልብል አራእ ቀደመው። ዲብ ውዛረት ተዕሊም መስኡለት ዕላቃት ዶክተረት ሐሊማ መሐመድ እብ ጀህታ፣ ዲብ ሐቴ ሰነት 14 ምእታይት ዐቦት ሰጀሎት ለለአትናይት ክምሰል ቱ ሐቆለ ሐበረት፣ ፍገሪት ሳምናይ ፈስል እግል ልትሓየስ፣ ዲብለ ቀደሙ ለሀላ ደረጃት ረከዞት ክምሰል ለአትሐዘ አፍሀመት። መስኡል ፈርዕ ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መምህር ረሺድ መሐመድ ዕስማን እብ ጀህቱ፣ ርኩብ ለሀለ ፍገሪት ለለአትፋግዕ ሰበት ኢኮን እባ ለትወቀለት መዓወነት እግል ልትከደም እግሉ አትፋቀደ። ዲብለ መናሰበት፣ ዲብ ውዛረት ተዕሊም መስኡል ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል አሰይድ ሀብተ አስፍሃ ወመቅርሓይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ዲብለ አቅሊም አሰይድ ኒቀዲሞስ መንግስተአብ፣ እብ ሰበት ፍገሪት እምትሓን ሳምናይ ፈስል እብ ደረጀት ወጠንመ ወናይ አቅሊም ተውድሕ ቀደመው። ፖሊስ ኤረትርያ፣ እግል ሐድ ኦሮት ወርሕ እብ እዳረት ለአደርሶም ለጸንሐ መስኡሊን መራክዝ ወንቃጥ ለልትረከቦ ዲቦም 27 አንፋሩ፣ ክምሰልሁመ 34 አንፋር ቅስም ጀዋዛት ወጅንስየት እት ዮም 15 ዲሴምበር አድሐረ። ለዲብ መርከዝ ተእሂል ቅዋት ፖሊስ ወአምን ደቀምሐረ ለተሄባ ተእሂል፣ እዳረት ተቃሪር ወገበይ አቅረቦቱ፣ ቃኑን እትሳላት ዓም ወአሴራር ለከምከማ ክምሰል ዐለ፣ እትሳላት ዓም ፖሊስ ኤረትርያ ሐበረ። ዲብለ ዐደት መድሐራት ዶር እዳረት ዲብ ወራታት ፖሊስ እብ ለከስስ ተውድሕ ለቀደመ መስኡል ፈርዕ ምህሮ ፖሊስ ሜጀር ዐንዶም መሐሪ፣ ዲብ መራክዝ ፖሊስ ለልትሰጀሎ ሐዳይስ ሐብሬታት፣ ዳፍዖት ጀራይም ወብሑስ ጀራይም ላቶም ወራታት ፖሊስ እብ በቃዐት እግል ልትፈዐሎ ዶር ምህም ክምሰል ቡ ወደሐ። መስኡል ፈርዕ እዳረት ወማልየት ፖሊስ ኤረትርያ ኮሎኔል ሀብተማርያም ተስፋማርያም እብ ጀህቱ፣ ለደረሰ እብ ለረክበው ድሩስ፣ ሕሽሞታት ፖሊስ እንደ ታብዐው፣ ዲብ ሽቅሎም ዝያድ ለልአወቅኦ ክምሰል ገብኦ ለቡቱ ደማን አከደ። ዲብ ደንጎባ፣ መስኡል ፈርዕ እዳረት ወማልየት ፖሊስ ኤረትርያ ኮሎኔል ሀብተማርያም ተስፋማርያም ወመስኡል ቅስም ጀዋዛት ወጅንስያት ኮሎኔል ሀብተሚካኤል ጸጋይ እግል ደረሰ ወረቀት ሸሃደት ሀበው። ወድ ኤረትርያ አትሌት ሳምሶን አማረ፣ ዮም ሰንበት ኒሽ 16 ዲሴምበር ዲብ ለገብአ ሐምሳይ ብድረ ማራቶን አቡ ዶቢ አወላይ እንደ ፈግረ ዐውቴ ናይር ሰጀለ። ብድራሁ 2 ሰዓት ወ7 ደቂቀት ወ10 ሳንየት ለአትመመ አትሌት ሳምሶን፣ እግለ ካልኣይ ለፈግረ ወድ ኬንያ እብ 2 ደቂቀት ወ27 ሳንየት እንደ በድረይቱ፣ እለ ዐቢ ዐውቴ እግል ልርከብ ለቀድረ። እብለ ዐውቴ ወሄነ ዲብ ታሪክ ናይ እሊ ብድራ ምን ውላድ ኬንያ ላቶም አትሌታት በረ አወላይ እንደ ገብአ ለተዐወተ ናይ ሰልፍ አትሌት ስሜቱ ወስሜት ደውለቱ ስሙይ ሀለ። ዲብ ናይ አዋልድ አንሳት ብድራ ሄነ ወለት ኬንያ ኮስጊ ብሪጊድ አወላይት ፈግረት። ፈርዕ ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ምግብ፣ እት ሰነት 2023 ለሰርገለዩ ወራታት እንደ ጌመመ፣ ዲብ ስታት ሸቅል ናይ ሰነት 2024 ዲብ ለሀድጋ ዲቡ እጅትማዕ እት ወቀሎት ቅድሮታት ለረከዛ በራምጃት እበ ለትወቀለ ክምሰል ሸቄ ዲቡ ሐበረ። መስኡል ለፈርዕ አሰይድ ሳምሶን ክፍለት ለቀደመ ሸሬሕ፣ እት ሰነት 2023 ለሰርገላ ወራታት ግማል ሲያሰት ወምህነት እንደ ተሐፈዛ ለትረአ ነዋቅስ እግል ልትሸነክ መዓውነት ወቅራአት ምህም ክምሰል ቱ አፍሀመ። ወካይል ማሕበር ዲብ 16 ሙዴርየት እብ ጀህቶም፣ ጨቢብ ወርሒብ ተናዚም እንደ ደቀባ በራምጃት ወጠን እግል አፍዓሎት ለገብአ ወራታት፣ ክምሰልሁመ ቅድሮታት ሸባባት እብ ተእሂል ምህነት እግል ወቀሎቱ ለትሰርገላ ወቃይት ተፍሲር ቀደመው። መስኡሊን አቅሳም ወተናዚም ሲያሰት ወማልየት እት ለቀደመው ተቅሪር ሄኔ፣ 2184 አዋልድ አንሳት ለልትረከበ ዲቦም፣ 3606 ሸባብ ተእሂል ዕሉም እጅትማዕየት ነስኦ እት ህለው፣ ዲብ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ሰዓ ወምኑ ወለዐል ንቃጥ ለአምጸኦ 131 አዋልድ አንሳት ለልትረከበ ዲቦም፣ 237 ደረሰ ሄኔ ጃኢዘት ፊውተራሪ ክምሰል ነስአው ሐበረው። መሻርከት ዲብላ ትቀደመ ተቅሪር ሐቆ ለሀድገው፣ ፈዓልየት ስታቲብ ናይ ሰነት 2024 ሴዳይ ለቤለው አፍካር ወአራእ ቀደመው። መስኡል ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ አሰይድ ሳልሕ አሕመድዲን እተ አስመዐየ ናይ መከለሲ ከሊመት ሄኔ፣ ማሕበር ሰዓ ምእታይት ለወደዩ መትነዛም ዲብ መዳርስ ክምሰል ቱ ሐቆ ለሐበረ፣ መስኡሊን ማሕበር ዲብ ሙዴርያት መካሪት አቅሊም ምግብ ምን አቃሊም ብዕድ ለሔሰ ክምሰልቱ እንደ ፈህመው፣ ዲብ እሊ መጃል እሊ እብ ነሻጥ እግል ልክደሞ ትፋነ። ሐቆ እለ መትዐደይት ሙሲቀት ሐጫር ህዬ አኽባር ካርጅ። እስራኤል ዲብ ቅጣዕ ቀዛ እበ ትወዲ ለህሌት ህጁማት ናይለ ትቀተለው ውላድ ፍልስጢን ዕልብ ሐድ 19,000 ክምሰል በጽሐ ወሳእል እዕላም ሐበረየ። ምን እሎም ሐድ 8000 አጀኒት ገብኦ ዲብ ህለው፣ ዝያድ 5000 ሄነ አዋልድ አንሳት ክምሰልተን ተቃሪር መነዘመት ምልስ ቅራን ሐበረ። ዝያድ 50,000 ነፈር ክምሰል ጃርሐው ወሐድ 24,000 ጅና ክምሰል የተመውመ ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአፍህም። መነዘመት ምልስ ቅራን እብለ ምን 7 ኦክቶበር ለአንበተ ህጁማት እስክላ ዝያድ 100 ምን አንፋራ ክም ሞተው ክምሰል ሐበረት ለልዘከር ቱ። እስራኤል ዝያድ 100,000 ኩንታል ጽዋር ዲብ ቅጣዕ ቀዛ ክምሰል ለክፈት ማል ትሐበር። እስራኤል ወአሜሪካ ለልትረከበ ዲበን መሽተርከት ለህጁም እግል ልብጠር ምን ብዝሓም ጀህት ቀርብ ለህሌት ሊካ እት ልትካረፋ ጻንሐተን። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ሕዝቡላህ እት ዮም 15 ዲሴምበር ዲብ መዓሳክር እስራኤል እብ ተውሳክ ህጁማት ሚሳይል ክም ወዳ ተሐበረ። ሕዝቡላህ ወዴ ለሀለ ህጁማት ረድ ፍዕል በህለት በሊስ ናይለ እስራኤል ዲብ ልብናን ወዴ ለህሌት ህጁማት ክምሰልቱ ለሐብር። ዲብ በሐር ጃፓን አላፍ ዐሳ አስክላ ሰበቡ እባ ኢተአመራ ክምሰል ሞተው ተሐበረ። ለሐለት ቀደምላ ዲብ ጋድሞታት በሐር ጃፓን ምን ለሳደፈት ዛሂረት ለአከይት ክምሰል ታመ ሰብ መዝ ናይላ ደውለት ሐበረው። ገሌ ጀህት ለዛሂረት ምስል መትባዳል ሐለት ጀው እባ ለትጻበጥ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ጌሞ ዲብ ሀለው፣ ገሌ ገሌ ሄኔ እበ ጃፓን አስክ በሐር ትክዒ ለህሌት ክሱሕ ማይ ናይ ጣቀት ነወውየት ፉኩሺማ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ጌሞ ሀለው። ምናተ ሕኩመት ጃፓን ሰበብ ናይለ ሐለት ለከስሐ ማይ ጣቀት ነወውየት ፉኩሺማ ክምሰል ኢኮን እንዴ ሐበረት፣ ብሑሳት ገብእ ክምሰል ሀላ ላኪን አተመረት። ሸነኮት ማይ ርሱሕ ናይለ መአሰሰት ዲብ ሕያያም መደረት እግል ለአጅረ ክምሰል ቀድር ቱ፣ ሰብ መቅደረት እት ለሐዝሮ ለጸንሐው። ጅምሁርየት ቻይና ማል 15 ዲሴምበር ዲብ ድዋራት ወሐርስ ለታብዕ ሳተላይት እብ ዐውቴ ነድአት። እላ ምን መርከዝ ፈዳእ ሄናን ለትነደአት ሳተላይት ሐብረ ዕሉም ዲብ ጅምዐት ፍገሪት ዐባይ ክምሰል ትወዴ ሰብ መቅደረት ለመርከዝ ሐበረው። ጅምሁርየት ቻይና ዲብ ሕፍዝ ድዋር፣ እትሳላት፣ ቴክኖሎጂ፣ ሓለት ጀው ወብዕድ ለከድም አስክ እለ 502 ሳተላይት እብ ዐውቴ ክምሰል ነድአት ተቃሪር ለአፍህም። ዲብ መጃል ፈዳእ መትቀዳም ሰኒ ትሰጅል ለህሌት ጅምሁርየት ቻይና፣ አስክ ሰነት 2030 መጃል ፈዳእ እግል ትራቅቡ ክምሰል ቀድር ልትጌመም። አርእስ አክባር እብ ድግማን። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ አስክ አሚር ኩዌት ናይ ሐዘን ልእከት ነድአም። ማሕበር ተዓውን ሐርስ ቢንቢና ተጠውር ክም ሰጀላ ተሐበረ። ማሕበር አዋልድ አንሳት እት ዐቦት አዋልድ አንሳት ሀድጋም። ዕልብላ እት ቀዛ ለሞተው ፍልስጢንይን ሐድ 19,000 በጽሐ። ዲብ በሐር ጃፓን አላፍ ዐሳ ሰበቡ እባ ኢተአመረ ሞተ። ቻይና ዲብ ድዋር ወሐርስ ለታብዕ ሳተላይት እብ ዐውቴ ነድአት። ሓይሳም መተቅብለትና አኽባር እብ ዓመት እትለ አትማም ህሌና ወምሰለታት